Ok, Nassim. Petet si ou kapab rakont mwan en pti pe sa leksperyans ki ou'n gannyen atraver sa deportasyon, sa leksperyans deportasyon, ki mannyer in arive sa? Bonzour Cecile, mon apel Nassim Onezime. Sa en keksoz ki mon kapab dir zanmen nenport dimoun kapab... I vreman difisil, mon kapab dir. I vreman difisil, zis dimoun vin lev ou e pran ou, anmenn ou, pa konnen kot pe anmenn ou, senk zot, redi ou isi, redi ou laba. To be honest, for some point I felt like I was in nightmare. Mon pa'n kapab ekspekte keksoz koumsa pou kapab arive. I vreman fer mal pou pas ladan ki mon menm mon pa kapab eksplike konmsi. Ler ou dir zot ti pran ou, Nassim, petet eksplike kot ou ti ete ler zot ti pran ou? Zot ti pran mwan, mon ti Perseverance kot gard. Mon ti fek, konmsi mon ti pe dormi letan zot pe vin pran mwan. Mon fek ganny sonmey pa bokou letan, parey mon dir ou, de zour mon pa'n kapab dormi akoz mon pa ti ankor bennyen, manze nanryen, ni annan en bedsheet pou kapab dormi akoz i vreman fer fre dan kaso. Zis gard normal, iniform normal, pa Seselwa, bann etranze, vini, vin dir mwan, "Nassim, leve, pran ou bann keksoz, ou pe ale." Prezan mon get deor, en pti window konmsi dan kaso. Prezan mon get deor, mon war i ankor fernwanr. Prezan mon dir li, "Be kot mon pe ale?" Akoz mon ti konpran zot in vin lev mwan pou met mwan pare pou mon al ankour, akoz i dir mon pe al ankour Lendi bomaten. Mon dir li, "Be kot mon pe ale?" I dir mwan, "Pran tou bann zafer, pran tou bann keksoz, annou ale." Prezan sa menm sa, letan mon'n sorti deor, ti annan bann zofisye NDEA, ANB, sorry, ti'n vin sers mwan. Ok. Dir mwan, kwa ki'n fer ki ou ti dan kaso Perseverance? On Saturday, Sanmdi, dan 3 er koumsa, mon ti kote enn mon zanmi ape reste Bel Ombre. Prezan, it was around 2 something, mostly 3 o'clock. So I was rushing to go to the shop. Parey zot konnen, weekend laboutik i ouver ziska 3 er. So mon ti pe taye pou mon al laboutik pou ganny en pti keksoz pou lakaz avan 3 er sonnen. Letan mon fek sorti dan lari Bel Ombre kot mon zanmi, de transpor ANB in devan mwan, in blok mwan, de Grand i10. In vini, vin blok mwan devan mwan, dir mwan debarke dan loto, mon'n debarke. Ok. Zot in pran ou la, apre? Letan mon'n debarke, zot in dir mwan koumsa, zot in debarke, letan mon'n debarke, zot in dir mwan koumsa zot pe sorti deor konmsi get zot, zot pe al fouy dan loto. Mon dir zot, "Ok, napa problenm." Konmans fouye, konmans fouye devan, konmsi zot fek konmans fouye devan. Dir koumsa, "Aret fouye, anmenn mwan kot ou zanmi, kot ou ti pe reste, anmenn mwan laba." Prezan mon'n anmenn mwan kot mon zanmi, kot mon ti fek sorti kot li, pou al fouye, konmsi zot dir mwan zot anvi al laba, mon anmenn zot laba. Zot fer mwan asiz deor, vi zot dir mwan koumsa sa pa mon lakaz, i lakaz mon zanmi, selman mon ti la, mon napa drwa antre anndan letan pe fouye. Zot fer mwan asiz deor ek enn zofisye NDEA. Prezan zot ti antre anndan, zot ti konmans fouye. Mon tifi tou ti la ek mwan. Parey mon dir ou, mon ti la kote zanmi, konmsi mon ti la de, trwa zour, mon ti la kot li konmsi pe reste la ek li. Prezan mon tifi ti la ek mwan tou. E la zot in pran ou kwa? Swivan sa lafouy ki'n arive? Letan zot in fini fouye kot mon zanmi, it was around 8, mostly 8. Zot dir mwan koumsa zot pou desann ek nou. Zot in desann ek sa madanm ki zot in vin fouy kot li. Ok. Zot in desann ek mwan. Zot in desann ek mon tifi. Nou'n desann ansanm. Letan nou'n desann ansanm, in anmenn nou kot biro FIU Perseverance konmsi pou questioning, zot dir mwan. Ok. Letan mon'n ariv laba, zot in dir mwan ki pou fer ek ou tifi, akoz ti la dan biro ek mwan. Prezan zot dir mwan koumsa zot pe al get ek zot sef ki zot kapab fer pour mon tifi. Msye ti tourn kot mwan, ti dir mwan koumsa mon annan de opsyon. Either zot call sosyal, oswa zot anmenn mon tifi kot Mont Fleuri kot gard, e apre la son papa i a vin sers li. Mon dir li, be napa problenm, pran mon tifi, anmenn li kot Mont Fleuri kot gard, e son papa i a vin sers li, no problem. Mon tifi konn nimero son papa li. Letan i laba i ava call. Prezan sa, mon pa konnen apre sa ki'n arive, parey mon dir, mon ti anndan dan biro. De South African avek en Seselwa, zot ti konmans kestyonn mwan, bann kestyon ki ou fer, bann dil koumsa, ki mannyer ou travel, si mon annan okenn biznes, bann zafer koumsa, konmsi bann kestyon ki mannyer mon lavi, mon viv, ki mannyer mon sa, bann dil koumsa. Apre sa, letan mon fini bann kestyon, parey mon dir ou, mon ti dan en lasanm, mon zanmi ki'n desann ek mwan ti dan en lot lasanm, li osi pe ganny. Letan zot in fini ek mwan, zot in al kot mon zanmi. Zot dir mwan koumsa zot in fini ek mwan from there, and zot pou met mwan dan lanmen ANB, ANB was outside waiting for me. Zot ti pran mon telefonn, avek mon telefonn mon tifi, avek mon smartwatch. Sa FIU ti pran, mon ti donn mwan papye, zot ti sinyen konmkwa zot pou travay lo la, kit ek zot. Oke, napa problenm. Letan mon fini, ANB in pran mwan, zot dir mwan koumsa montre zot kot mon pe reste, zot anvi fouy kot mon pe reste. Parey mon dir ou, letan zot ti aret mwan, mon purse ti ek mwan, ki annan mon lakle lakaz, ki annan mon pti larzan, ki annan mon bann ID, ki annan mon sa de telefonn pour mwan ek mon tifi, apre mon mont ti dan mon lanmen. Ya. Letan mon fini, mon desann, trwa zofisye ANB zonm avek enn madanm. Avek mwan dan Grand i10, senk nou dan Grand i10, nou'n al kot mon lakaz Plaisance. Nou'n al mon lakaz Plaisance, mon ouver laport, zot in antre anndan, de zofisye NDEA zonm, zot ti anndan ek mwan dan lasanm pe fouye, and de ti deor dan salon pe espere. Zot in fini fouye dan mon lasanm, fouye, fouye, zot war bann pti resi, pti resi, pa fer sans, konmsi bann keksoz pa fer sans koumsa. En pen drive external, bann zafer koumsa zot in pran, kwa ankor? Cling film ki i ti dan lakwizin, i vreman stupid, la cling film i en keksoz ki kwi manze, zot in pran bann dil koumsa. And en boug FIU osi ti la, li osi. Li in vini apre, letan apre nou'n fini vini, apre li in vini, la pe debout, pe get gete, pe get gete. Oke, fini fouye, napa nanryen, zot pa'n ganny nanryen. It was around 12 something midnight, konmsi, koumsa. 12 something, minwi. So zot in dir mwan koumsa zot pe desann ek mwan anba kot zot biro. Mon dir zot, oke, napa problenm. When we on the way, nou'n aret la Roche Caiman pti kou. Nou'n park la on the bus stop en pti devan la, msye sorti deor, pe koze lo telefonn, pe koze lo telefonn. Apre in tournen dan transpor, apre dir mwan, oke, nou al kot biro anba. Letan nou pe al kot biro anba, nou fini antre dan baro, nou pe al kot zot baro anndan menm, kot zot biro menm. Telefonn i sonnen, mon pa konnen ki zot pe koze, zis mon tann li pe dir ek driver, akoz msye ti pasaze, driver ti lot kote. Dir ek driver koumsa vir loto, nou pa pe al la, vir loto. Oke, driver vir loto, prezan mon, ki la, ki pe arive, what's going on, ki mon'n fer, kot zot pe anmenn mwan, mon kapab fer konnen dimoun kot mon ete, mon pa konnen kot zot pe, konmsi mon pe demann kestyon. Mon kapab ganny en boutey delo, ki pe arive, mon feb akoz depi 3 er letan zot in anmas nou, pa ni kapab fer, ni servi nanryen ek zot. Oke, dir mwan koumsa espere, kot ou pe arive laba, ou a ganny tou keksoz. Dir oke, napa problenm. Nou'n ale, nou pe sorti konmsi laba anndan, zot dir mwan koumsa zot pe anmenn mwan Perseverance. Mon pa'n konpran kote Perseverance, mon ti krwar zot pe tourn ek mwan kot FIU, akoz mon ti kot FIU laba. Oke, letan nou ti dan semen pe al Perseverance, driver in aret la kot Bodco. Kot Bodco, zot in aret la, and msye ti pe demann sa madanm ki ti obor mwan, ki ti annan tou mon lenformasyon, ID, mon purse, ki tou keksoz ti ek li. Ki ID Nassim, donn ID, bann detay koumsa, konmsi ki so, koumsa donn li, i tir portre, mon pa konnen ki pe, kot i pe anvoye lo telefonn, mon pa konnen ki tranzaksyon i ti pe sey fer. Dir mwan, "Nassim, mon pe al sarz ou, mon pe aret ou, mon pe sarz ou trwa, mon annan trwa sarz, mon pe aret ou." Mwan deryer avek zofisye NDEA kote, e lot de kote, e driver avek msye devan. Oke, ki mon'n fer? Premye sarz, "Mon pe aret ou, money laundering," dir mwan. Dezyenm, mon'n kas restriction ki annan pou fer ek COVID-19. E trwazyenm, FIU avek mwan, nou pe travay lo ou pou investigate. Mon dir, "Anyway, mon vreman fatige. Si letan nou ariv kot nou pe arive, ou kapab debout o bor, konmsi koz ek mwan byen, kot nou pe arive, figir ek figir, ou a eksplik mwan byen ki mon bann sarz. Mon vreman, mon pa kapab konpran ou akoz ou devan, mwan mon deryer, mon pa kapab vreman konpran ki pe arive. So, kot nou pe ale, ou ava dir mwan mon bann sarz byen." Dir mwan, "OK, napa problenm." Nou'n ale, nou'n ariv kot gard Perseverance. OK? Letan mon'n ariv kot gard Perseverance, i annan de gard normal. En etranze, msye, avek en madanm, her name, I think, is something like that, en madanm. En pe madanm en pe laz. Prezan letan mon'n ariv laba, mon dir, "OK, ki mon bann..." Prezan zot konmans dir mwan, "Tir ou bann zanno, tir ou bann zafer ki annan lo ou, tir tou keksoz." Mon konmans tir mon bann zanno. Prezan i konmans dir mwan, sa madanm ki la, NDEA ti la o bor mwan, pe ekrir mon bann dil ki zot aret mwan avek. Mon pti larzan dan mon pers, mon pers, mon ID, mon bann lakle lakaz, bann dil koumsa ti pe ekrir la. Msye i vini, i dir koumsa, sa madanm i dir, "Ki sarz zot pe aret sa madanm?" I dir, "I pe marse apre curfew. Nou'n anmas li pe marse, bann letan curfew." Prezan mon dir li, "Ou'n anmas mwan dan letan curfew?" Mon dir ek sa madanm NDEA ki ti la o bor mwan, pe ekrir mon bann dil, mon dir, "Be depi keler zot ek mwan zot?" I dir, "Apepre depi 3 er nou ek ou." Prezan sa madanm ki gard, i dir koumsa, "Be ki mannyer zot kapab dir pe mars dan letan curfew? Mon pa pe vreman konpran ki pe arive. Ki pe arive?" Prezan mon pe kriy la, mon pe demande, "Be ki pe arive? Ki mon'n fer mal?" Prezan i dir koumsa, sa msye, i dir ek sa gard normal, "Call msye, i ava dir ou ki sarz pou met sa fiy. Mwan mon pa konnen, mon ganny dir anmenn li lakot. Call msye, i a donn ou ki sarz pou met sa fiy lo la." OK. Sa madanm i dir, "OK, napa problenm." Selman i'n ekrir dan son liv, mon pa konnen, koze ek msye, mon pa konnen ki zot in koze, zot in fini anmas mwan, met mwan anndan dan kaso. That was around 1 o'clock. Mon pa ankor manze, mon pa ankor bwar nanryen, mon ankor dan mon menm lenz depi mon ganny arete 3 er, nanryen. Letan mon ti anndan dan kaso, i pe fre. Mon pe santi mon pa tro tro byen, mon pa ankor bwar nanryen, mon pe feb, mon pa konnen ki pe arive, mon ganny arete, mon pa konnen ki mon'n fer. Prezan mon konmans ganny problenm respire. Mon pa kapab respire. Fernwanr laba anndan, i fre, mon dan en pti rob, konmsi en pti rob, mon pa ti dan en lenz kouver, nanryen, mon ti dan en pti rob. Mon pa santi mwan, mon konmans kriy gard, mon dir, "Mon pe santi mon pa tro byen, mon pa konnen ki mon gannyen, konmsi zot kapab ed mwan." Dir mwan, "OK, napa problenm." Mon konmans, mon tann zot pe telefonnen, mon pa konnen ki zot telefonnen. Pa bokou letan, gard normal i vini dan jeep, en msye ek en madanm, vin sers mwan. Vin sers mwan, met mwan dan jeep deryer, tay ek mwan kot gard. I'm sorry, tay ek mwan kot lopital. Tay ek mwan kot lopital, mon kot lopital, pran mwan, met mwan anndan, donn mwan nebulizer, donn mwan pikir, akoz mon respirasyon i ti pe vin en pe dousman, konmsi pa tro tro OK, konmsi letan dokter pe egzamin mwan. Donn mwan pikir, mon relax en kou, mon relax, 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 mon respirasyon i vin byen, mon konmans refer konmsi. Letan mon fini konmans refer, gard ti la pe esper mwan, pe konmans gete mwan ki pe arive, konmsi la, la, la ek mwan, OK, tourn ek mwan kot gard. Zot dir mwan, "Ou pe byen la, ou asire ou kapab tourn ankor, ou'n refer?" Mon dir zot, "Wi, mon'n refer, mon pe santi mon pe byen la, mon kapab tournen." Dir mwan, "OK, napa, ou asire ou pa le reste la konmsi ziska?" Mon dir zot, "Non, mon OK, konmsi mon pe santi mon pe byen." OK, zot tournen ek mwan kot gard. Zot tournen kot gard ek mwan, met mwan anndan ankor. Mon la, mon la, mon la. Problenm i konmans ankor, mon pa kapab respire, mon asthma, latak i konmans leve ankor, mon pa kapab konpran akoz. OK, mon la, mon la, sa madanm i call gard ankor, gard i vin sers mwan ankor, tournen ek mwan lopital. Letan mon ariv laba, bann dokter dir, "Be ki arive ek sa fanm koumsa, akoz ki pe arive, nou pa pe konpran." Prezan zot dir, "Nou pa konnen, nou ganny dir anmenn li la, i pa byen." OK, met mwan la ankor, donn mwan nebulizer ankor, donn mwan pikir ankor, ekrir en papye konmkwa i fer dezyenm fwa zot anmenn mwan lopital, mon pe ganny asthma latak, bann zafer koumsa. Nou la, nou la, nou la, lopital, mon asize en pe letan, mon relax, dormi konmsi en pe letan. Dir mwan relax, relax, so, because they have to be with me for 1 hour. Apre sa, zot in tournen ankor ek mwan kot gard. Mon tournen ankor ek mwan kot gard. Nanryen, mon pa ankor bwar. Nanryen, mon pa ankor manze, mon ankor dan mon menm lenz. Mon la. Sanmdi bomaten, pa'n ganny sonmey. Pa'n dormi, laverite. Pa'n ganny sonmey ditou. Pa'n ni kapab dormi. Sanmdi bomaten, de zofisye NDEA vin kot mwan. De zofisye NDEA vin kot mwan, en madanm ek en msye. Zot dir mwan koumsa zot in vin vwar mwan, zot anmenn mwan ale kot biro. Sorry, konmsi, avan sa, letan mon la kot biro, mon la kot jail konmsi, kot kaso, Msye Clifford i vin vwar mwan. Perseverance sa, wi. Msye Clifford vin vwar mwan, nou desann anba kot basement, i annan sez ek latab. Nou'n asize, pe dir mwan eksplik li ki pe arive. Prezan mon pe konmans eksplik li. Pa ni ariv bokou letan nou pe konmans koze, pa ni ankor fer en ta konversasyon konmsi pour eksplik li ki pe arive, de zofisye NDEA vini. En madanm ek en msye. Kriy mwan ale kot biro, dir mwan zot in vin vwar mwan. Letan nou'n ariv ale kot biro, Clifford André dir, be, ok, ki pe arive konmsi? Zot in anmenn en papye, zot dir nou pe sarz ou kliyan akoz avek in kas lalwa COVID-19, i pa sipoze, so, la son papye, e nou'n anmennen konmsi. Clifford André demande ek sa zofisye NDEA, be ki ANB i annan pour fer avek bann zafer health konmsi, COVID restriction? I vreman drol la konmsi. Madanm ANB dir koumsa, nou tou nou gard, nou polis, okenn bann problenm ki annan dan pei, nou annan drwa enterfer ladan, akoz still nou gard nou. I normal sa. Deza, Msye Clifford André telefonn, premye sa msye NDEA sorti deor ek telefonn. Sorti deor, mon pa konnen ki in al koze, ki in al fer, mon pa kapab dir ou lo la, mon pa'n tande, mon ti anndan mwan. Selman telefonn, in pran telefonn ankor, i pe call, in al deor. Pa bokou letan, telefonn Clifford André i sonnen. Mon la, zot dir mwan koumsa, mon bezwen donn statement, e ki pe arive parey la. Mon pe asize ek zot, demann mon statement ki pe arive pour eksplike. Mon dir demann Clifford André eski i ok pour mon donn mon statement, akoz mon pa konnen si i ok. Nassim, zis pour mwan, petet i annan serten non ki mon pa pou kapab pase. Selman sa ki ou pe nonmen la, sa dimoun i ou avoka sa, en? Eski Sa ti mon avoka premye. Ok, sa ti ou avoka sa. Ya, li ki ti'n vin premye fwa mon avoka, Clifford André. Yes. Ok, ok. Ale, kontinyen. Ya. E telefonn Clifford André pa bokou letan i sonnen, i al deor, mon pe konmans donn mon statement anndan mwan. Clifford André in dir mwan i bezwen ale, i annan keksoz, i bezwen al gete Eden, i bezwen ale en kou, mon dir ok, napa problenm. Ou dir mwan ki ou fer tou sa ki zot dir ou bezwen fer, fer ou bann neseser, bann zafer ki bezwen fer. Apre mon a get lo la. Ok, mon donn mon statement avek sa de zofisye NDEA, zot in pran mon fingerprint. Apre sa zot dir mwan koumsa mon bezwen al teste COVID-19. Mon bezwen al teste corona. Mon dir zot, be akoz? Dir, these are the rules, akoz ou'n kas lalwa COVID-19. Ou'n al dan en landrwa ki ou pa sipoze, konmsi during this COVID-19, ou pa sipoze al kot zanmi, okenn dimoun. So nou bezwen fer contact tracing, si ou annan corona, pour nou kapab fer contact tracing avek sa bann dimoun, pour nou ganny akse avek. Mon dir, ok, fer sans. Ok, napa problenm. Pran mon call, call lopital, pour call pa konnen kote laba kot zot pe anmenn mon, konmsi fer call, wi, in pare pour anmenn li, in pare, be ok. Pour anmenn mon, zot anmenn mon kot Music Building la, kot Orion Mall, lo kote semen la. Zot anmenn mon la. Letan mon al la, mon ariv la, ti annan sa menm zofisye NDEA, sorry, ANB, ki travel ek mon, zot menm zot osi zot ti la. Parey zot tou zot ti la osi. Mon dir, be akoz konmsi zis pour mon teste corona, konmsi annan tou sa bann ANB la, konmsi? What's going on, konmsi? Mon pa pe konpran, anyway. Mon antre anndan, mon zwenn en madanm nurse, konmsi en Malbar, i koz Angle, demann mon, ok, asize la, mon asize, ti annan de zofisye madanm ANB ek mon anndan. Zot dir mon koumsa, madanm i demande, pour ki ou pe fer corona test? Pour ki ou pe fer COVID-19 test? I pe demann ek mon. Mon dir mon pa konnen, mwan mon ganny anmennen avek sa de zofisye. Enn sa madanm i sot ale, dir koumsa pour travel. Pour travel. Prezan mon dir mon pe travel, mon? Eski mon pe travel? Akoz ou pe dir pour travel? Akoz ou dir mon, mon pe al teste pour fer ou contact tracing. Akoz ou pe dir mon pour travel? Dir mon, apre nou ava get lo la. Mon fer mon test, parey mon ti devret ganny fer, e zot in pran mon, zot in tourn ek mon kot Perseverance, kot gard ankor. Mon la, mon pa ankor benyen, mon pa ankor manz nanryen, mon ankor dan mon menm lenz. Pankor ariv bokou letan, 10 minit, mon fek ariv kot gard. Zofisye NDEA vin sers mwan ankor, de zofisye NDEA ek en lot driver avek en madanm. Met mwan menot anndan kot gard, e sorti ek mwan deor, dir mwan koumsa zot pe al ek mwan La Misère. Mon dir be non, ki La Misère? Mon dir ek madanm gard la, mon dir: "Mon avoka in dir koumsa personn pa pran mwan, mon pa al okenn par, telefonn li fer zot konnen poudir bannla in pran mwan." Mon pa konnen si in call, i pa'n call, mon pa konnen, mwan mon'n fini ganny pran, mon'n ale. Zot anmenn mwan La Misère kot mon lakaz, kot mon ti pe reste avan. Parey mon dir ou, mon reste Plaisance konmela, mwan. Mon'n fini sorti laba depi Novanm, mon nepli reste La Misère, mwan. Mon ti pe lwe en lakaz. Letan mon ariv laba, in pran sa, parey mon dir ou, mon bann lakle lakaz, depi the night before ti ek zot, mon bann lakle lakaz, tou mon bann bil ti ek zot. Sa lakle lakaz, mon bann lakle lakaz, ti avek msye. I dir mwan koumsa, yes, letan nou ariv laba, zot in fer mwan asiz dan loto pou montre portre sekirite sa landrwa. Mon konnen zot pe demande si i konn mwan, si kwa, mon pa konnen, sa sekirite ankor pa tro tro konpran akoz i etranze, fer mwan debarke avek mon menot, montre sa sekirite mwan konmsi. Ti'n pran sa bann lakle lakaz, in al ouver sa bann laport sa lakaz kot nou antre. In al pe esey ouver konmsi pou antre anndan. Prezan sa sekirite pe dir: "Ki pe arive konmsi, ki arive, akoz ou pe ouver lakaz mon bos?" Akoz i konn sa bos ki pe reste la ladan. E prezan sa msye ki travay kot FIU i demann ek sa sekirite si i konn mwan. I dir: "Wi, mon konn sa fanm, ti pe reste la, depi Novanm in sorti, in fini ale, nepli reste la." Prezan zot anmenn mwan kot son met building, kot son met lakaz, i etranze. I dir: "Be sa lakaz i nepli pour sa madanm, e nou annan notis e tou agreement pour dir sa madanm i nepli reste la, depi Novanm sa fanm i nepli reste la. Zot pa kapab zis vini ouver lakaz dimoun." Sa madanm in konmans ankoler, akoz in vini pe pran sa mon lakle lakaz laba, pe ouver sa lakaz La Misère, i pran sa mon lakaz. Ok. Anyway, zot in ganny kouyon ek sa madanm, fransman, laverite, sa madanm in pe araze, pa'n kontan, akoz i pe zis ouver son lakaz, pa pe konnen ki pe arive. Pa'n eksplik zot lekol zot premye, konmsi. Zot in la, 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 tourn ek mwan dan loto, zot in debout deor, zot pe koze pour en serten letan. Zot dir mwan koumsa zot desann ankor ek mwan Plaisance kot mon lakaz ankor. Zot in pran tou mon bann accessories, parey mon bann zanno, serno, which is not gold, bann fashion, fer konmsi mon bann zanno, serno, brasle, bann bit koumsa. Zot in pran zis sa, avek mon paspor. Mon paspor avek mon paspor mon tifi, tou la. Ok. Tourn ek mwan kot gard ankor Perseverance. Pankor bennyen, pankor bwar nanryen, pankor manz nanryen. Ok? Mon la, mon la, mon la. Fernwanr konmans fer. Letan fernwanr konmans fer around 7 o'clock, I think, senk zofisye NDEA vin sers mwan dan en bis blan. De madanm avek trwa msye, sa menm dimoun ki'n travel ek mwan, menm sa bann zofisye ANB, menm zot. Vini vin sers mwan, dir mwan koumsa: "Nou pe anmenn ou kot ou pour bennyen, refresh en kou, pran en lenz pour al ankour demen, Lendi bomaten." Mon dir zot ok, napa problenm. Ok. Mon'n al kot mwan. Letan mon'n al kot mwan, zot tou zot in la, senk zot pe esper mwan anndan ek mwan. Mon'n bennyen, enn ti ek mwan dan lasanm ben letan mon pe bennyen, pe vey mwan kot mon pe bennyen. Mon'n bennyen, mon'n lav mon seve. Dir mwan koumsa met en lenz, mon dir zot mon met en lenz dormi, vi ki mon pe al dormi mwan dan kaso. Wi, prezan mon'n rod en lenz dormi, en vreman short konmsi, vi ki mon konnen mon pe al dormi. Dir mwan non, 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 met en leggings. Met en leggings ek en lenz akoz i pe fre laba anndan. Mon dir zot vre, i fer sans. Mon met en leggings ek en triko blan, mon pran en bedsheet avek en lenz pour mwan al ankour bomaten ek soulye. Ya. Ok. Mon demann zot si eski zot kapab les mwan fer en dite kot mwan, silvouple. Mon pankor manz nanryen, bwar nanryen, mon vreman fre. Zot dir mwan pou ganny letan? Mon dir zot wi, en pti kou sa, pa bokou letan. Dir mwan ok, napa problenm, zot in les mwan, mon ti pa bon fer en dite, e sanmenm sa dite mon'n al avek ziska kot gard. Zot dir mwan met dan en ver plastik. Ok. Mon'n ale kot gard, sanmenm sa dite ki mon'n bwar, mon'n bwar ziska mon'n al kot gard anndan kot kaso. Mon'n fini bwar mon dite, mon'n konmans relax en kou, knowing konmsi mon'n bennyen, mon pe prop, mon pou ganny en pe sonmey, e mon'n ganny en bedsheet konmsi. Letan mon pe konmans ganny sonmey, mon pe konmans dormi, mon'n dormi mwan, mon ti pa bon. The next thing ki mon leve, parey mon dir ou, gard normal, etranze ki ti la, ki'n vin lev mwan, dir mwan pran tou mon keksoz, mon pe ale. Kot mon pe ale? Mon get deor, mwan, ankor pe fernwanr. Kot pe anmenn mwan? Zot dir mwan koumsa: "Zofisye ANB in vin sers ou." Mon'n ariv deor, zot in rann mwan bann pti zafer, bann pti pers ki annan mon larzan, mon pti ID, avek sa sak ki ti ek mwan, ki ti annan mon lenz ankour, mon soulye, tousala ansanm. Pran mwan tousala. Ok, letan mon ariv deor, zot in fer mwan anbark dan en bis blan. Senk zofisye NDEA ki ti menm dimoun ki mon'n war kot mon'n al teste korona. Senk menm zofisye NDEA ki'n anmenn mwan kot mon pour al sanze, pour al bennyen, zot menm zot. Ok. Zot dir mwan koumsa, mon dir be kot zot pe anmenn mwan? Zot dir mwan nou pe anmenn ou anba pour demann ou en pe kestyon. Mon dir zot la 2er bomaten kestyon? Konmsi dir nou wi. Mon dir ek sa madanm gard ki ti la, call mon bann fanmir, call mon avoka, fer konnen mon ganny pran avek ANB la 2er bomaten. Sa madanm i reponn ANB, pa bezwen call personn. Letan nou ariv anba ek li, nou pou telefonn son fanmir. Ok, napa problenm, i fer sans. Letan mon ale, mon anbark dan bis. Zot in ale ek mwan, mon war nou pas kot zot biro, nou pa al kot zot biro, konmsi nou al drwat. Mon dir be akoz nou pe al drwat, pa zot dir zot pe anmenn mwan kot biro? A, ou reste trankil ou, pou war kot nou pe anmenn ou, reste ou trankil. Ok, nou'n aret Roche Caiman, kot Fresh Cut lor kote semen, kot i annan bus stop la. Nou'n aret la, e la nou'n pran en msye, in asiz devan la ek nou. Nou'n pran roundabout, nou'n vire, mon war nou pe pran semen pour al Providence, pour al airport. Mon lespri pe dir mwan, nou pe al airport, mon pe ganny deporte. Mon lespri fini dir mwan sa. Konmsi, akoz letan mon pa fer sans pour zot anmenn mwan sa landrwa kot zot pe anmenn mwan. Mon napa okenn nanryen ki annan pou fer avek sa bann landrwa, akoz zot pe anmenn mwan sa bann landrwa? Anyway, mon ki la, kot zot pe anmenn mwan? Dir mwan kot zot pe anmenn mwan. Silvouple, fer mwan konnen, mon fanmir, kot zot pe anmenn mwan. Reste ou trankil ou, ou pou konnen kot ou pe ale ou. Reste ou trankil. Ok, nou'n ale, nou pas airport. Mon lespri dir ok, zot pa pe deport mwan, zot pa pe anmenn mwan airport. Ale la, zot pa pe al airport, zot pe al kot IDC. Nou'n ale, nou'n ale, vwala kot IDC, nou'n antre, nou'n park la bis la, avan pour antre anndan kot runway. E tou zofisye NDEA in debarke kot en pti lakaz kot security i la anndan. I fin debark tou sa bann ANB pou sinyen papye, mon pa konnen ki papye zot in sinyen sakenn. Apre zot in fer mwan debarke pou mwan osi sinyen papye. Zot in fer mwan debarke dan en pti landrwa security. Zot in montre mwan en papye, mon vreman pa konpran. Zis zot in dir mwan siny sa papye. Mon dir zot mon pa pe siny sa papye. Ki zot pe fer ek mwan? A, nou pe deport ou, nou pe anmenn ou kot ou Kenya. Mon dir zot, ki mon'n fer? Akoz zot pe anmenn mwan kot mwan? Ki mon'n fer? Ki mon'n fer mal zot pe anmenn mwan kot mwan? A, ou pa konpran, nou ganny dir, nou ganny lord dir pou anmenn ou kot ou. Nou, nou pa konnen. Mon dir zot koumsa, mon napa problenm, mon aksepte pou mon al kot mwan. Anmenn mwan, donn mwan mon pti fiy, mon al avek. Mon pti fiy bann letan ti kote, sot al tyenn manmel. Mon dir zot, silvouple, paspor i ek zot, anmenn, donn mwan mon pti fiy, mon al avek. Silvouple, pa anmenn mwan mon tousel, mon aksepte pou anmenn mwan. Zis anmenn mwan ek mon pti fiy. A non, siny sa papye, apre nou pou anmenn ou, nou pas sers ou pti fiy. Koumsa zot dir mwan. Mon dir zot non, mon pa pe sinyen okenn papye. Ziska ler mon war mon pti fiy la, pe anmenn mwan anbark ek li dan avyon, la mon a siny sa dokiman ki zot anvi mon sinyen. Be napa problenm, i dir mwan ou pe fer keksoz difisil ou, napa problenm. Ou pou ale koumsa menm. Letan nou pe dispit la, pou mwan siny papye, pa siny papye. De sa zofisye NDEA, msye ti devan kot bis, msye vini pou koz ek sa de zofisye NDEA. Li vini koz ek zot, mon pa konnen ki i pe koz ek zot laba dan bis, mon neki la. Msye, bonswar. Ki mon'n fer ou? Mon kapab koz ek ou en pti kou? Ki arive? Ki mon'n fer zot? Akoz ou pe deport mwan? Ki mon'n fer? Dir mwan ki mon'n fer. Vini koz ek mwan en pti kou. Msye ki la, mon pe kriy li. Mon kapab koz ek ou silvouple? Mon kapab koz ek ou silvouple? Vin koz ek mwan. Dir mwan akoz ou pe deport mwan. Msye i sourd lor mwan, pa'n ni get mwan, pa'n ni fatig mwan. In pas son semen, i pe ale laba. Mwan, mon'n vir avek exit konmsi, avek sa window, pou gete, mon pe war li kot i pe ale. Silvouple, koz ek mwan. Vini, pa fer sa ek mwan, mon pa'n fer nanryen mal mwan. Akoz ou pe anvoy mwan? Mon en manman, mon annan en piti. Mon pa'n fer nanryen. Konman pa'n ni tann mwan. I pas son semen, in ale. Bann la redi mwan, met mwan dan bis, ouver baro, antre anndan kot runway. Letan mon antre anndan kot runway, mon war avyon la in pare devan pe esper mwan. Kat kaptenn, mon krwar enn Seselwa, mon krwar ouswa de Seselwa, mon krwar de etranze akoz i ti pe koz Angle, full time Angle koumsa. Mon konmans pa santi mwan pe byen. Vreman konmsi mon latet in ale, mon lespri in konmans shut down. Debark mwan, met mwan dan avyon, pe redi mwan sakenn, mon neki la, mon le mon piti, mon le mon piti. Clive, mon ferm mon lizye, mon ouver mon lizye. Mon pa war nanryen dan mon figir, mon war zis figir mon pti fiy. Mon pa war nanryen lezot keksoz. Mon war zis figir mon pti fiy, mon ouver, mon fermen, mon lespri shut down li. Mon figir, mon lizye war zis mon pti fiy. Mon fermen, mon ouver, zot pe redi mwan sakenn, pe redi mwan, mon pe gele, mon le mon pti fiy, mon le mon pti fiy. Zot fer mwan asiz anndan avyon. I vin en kaptenn, i vin en zofisye NDEA, msye, i vin mwan, i vin en madanm NDEA la lo kote, avek en madanm, en lot ankor NDEA lo kote. Deryer mwan i vin ankor en msye ANB, deryer i vin, lo kote i vin en zofisye ankor, en kaptenn, mon krwar, en Malbar la dan kote. Clive, mon pa santi mwan byen. Mon respirasyon konmans al ankor, mon pa kapab respire. Mon pa kapab respire. Mon pe gele tro bokou. Mon lespri vreman pa konnen, mon pa ni kapab eksplike, mon'n shut down net sa bann letan. Be mon dir ou, mon war zis mon pti fiy, mon pa war nanryen. Kaptenn i dir koumsa, tir li deor. Met li deor, akoz anndan avyon i en pe fermen, i pe fer li pa kapab respire. Met li deor. Kaptenn letan in dir met mwan deor, mon pe debout la, ti annan en ta lapli, en ta lapli, ti annan en ta lapli. Mon pe debout la, pour mwan sorti deor, parey mon dir ou, mon pe ganny en problenm respirasyon, mon pa kapab ni marse nanryen. Mon vreman pa pe konpran ki pe arive, mon lespri shut down konmsi. Letan mon pe debout la kot peron, pour pran peron pour desann anba, kot avyon i ete. Mon pa pe santi mwan en pe byen, mon pe roule konmsi, ou konnen, mon konmans dizzy. I'm feeling a bit dizzy konmsi. E bann zot ti la deryer mwan zot. Clive, mon tonbe, mon deroule, mon deroule konmsi dan peron ziska anba. Premye fwa dan mon lavi mon faint. Mon pa'n zanmen faint dan mon lavi, Clive. Premye fwa dan mon lavi mon faint. Mon pa konnen ki'n arive, parey mon dir ou, letan mon deroule, mon scratch la. Vwala. Ya, mon scratch la. Letan mon faint, mon pa kapab eksplik ou ki'n arive. Zis letan mon pe ouver lizye, kaptenn ti pe kalot kalot mwan, mon war kaptenn kalot kalot mwan, in kouver mwan avek umbrella, pe kalot kalot mwan, pe esey lev mwan, pe esey lev mwan, napa okenn zofisye NDEA obor mwan. Mon pa konnen zot in per, pangar manke mon'n mor something, zot pa'n anvi obor mwan konmsi. Zis kaptenn ki'n ed mwan. Kaptenn in ed mwan, en ta lapli, mon'n mouy antye, konmans kalot kalot mwan, kalot kalot mwan, mon pe ouver mon lizye, mon war li kaptenn. Letan mon'n ouver mon lizye, mon leve, tou zofisye NDEA in vini, in anmas mwan, pran mwan, met mwan dan bis. Remet mwan dan bis. Letan remet mwan dan bis, sa madanm ANB, li ki ti ansarz mwan, pe sey konmans dir mwan, aret fer krwar, aret fer krwar, aret fer keksoz difisil. Oke, ou pe ale. Pa bezwen fer keksoz difisil. Ater anndan pe kasyet mwan konmsi pe pa anvi sa kaptenn war mwan, konmsi kot mon pe soufer, mon pa kapab respire. Anyway, letan mon ti al lopital sa Sanmdi granmaten, dokter ti donn mwan inhaler. Inhaler, akoz mon asthma ti pe tro leve. Ti donn mwan inhaler, be letan zot in pran mwan kot gard sa Dimans granmaten, zot pa'n pran sa inhaler. Sa inhaler i reste kot gard. Mon la, mon la, mon la, mon pa kapab respire, mon pe ganny problenm respire, respirasyon pe ale, zot pe tap mwan kalot deryer mon ledo konmsi, akoz zot war mon pa pe santi mwan tro tro byen. Zot pe kasyet mwan, met mon lipye anndan pour pa deor, konmsi mon lekor pa deor pour kaptenn war mwan. Zot anvi konmsi ferm sa laport pour kaptenn pa war mwan konmsi. Kot mon pe soufer, pour mon pe ganny sa, mon pa pe kapab respire. Pa bokou letan, zot anmenn mon inhaler. Mon krwar zot in al kot gard, zot konn mon history pour dir mon tonm malad, mon pe ganny en problenm respirasyon. Zot anmenn mon inhaler, mon servi inhaler de trwa fwa. Mon konmans santi mwan en pe byen. Mon dir zot, mon pe konmans santi mwan en pe byen. Pa problenm. Mon kapab ale la. Zot in redi, redi, zot in pran mwan ankor. Mon ki la pe gele, mon anvi mon piti, mon anvi mon piti. Zot in met mwan menot. Met mwan menot. Zot anmenn mwan anndan kot avyon. Mon asize, mon la. Mon menm bedsheet ki mon ti avek kot kaso, sa bedsheet ki ti ek mwan ziska kot avyon, e menm mon desann avek ziska la, ki ziska la mon ankor annan sa bedsheet. Mon kouver mwan, mon sey ganny sonmey, mon ganny fre, ti vreman fre, akoz mon mouye, mon tonm dan lapli, mon mouye. Mon dir kaptenn si ou kapab redwir en pe sa aircon, konmsi zot in redwir en pe, mon demann zot delo. Dir mwan napa delo. Zofisye ANB in dir mwan napa delo. Napa delo, zot dir mwan. Mon kapab al dan toilet? Napa toilet. My flight was 4 hours and 30 minutes or 45 minutes, 5 hours mostly. Mon la, mon la, mon la. Mon sey dormi, mon sey dormi, mon sey relax en kou. Pa pe kapab, mon dan menot, mon ganny fre, mon mouye, mon pa ni kapab asiz byen, mon anvi pise, mon feb, mon anvi delo. Nanryen. Letan avyon i land Nairobi, e la zofisye ANB in tir sa minot ek mwan. Once we land, tir sa minot ek mwan. Letan zot in tir sa minot ek mwan, nou sorti deor. Clive, we waited around 2 or 3 hours for, I don't know, whoever they were calling to come and pick me up from there. Mon pa konnen what's going on. Lekel pe vin sers mwan, mon pa konnen. Zot pe telefonnen, pe telefonnen, pe espere. These people took around 2 or 3 hours. Konmsi zot in al dan toilet, zot in tournen, zot in, konmsi bann dimoun ki sipoze take care ek zot, letan zot fek sa. Selman bann zofisye pour handle mwan ek zot pa ti ankor arive. Bann dimoun in vini, zot in met zot fuel, fer zot neseser ki zot ti sipoze, akoz zot pe tournen zot. OK, sa bann zofisye, bann anti-narcotics in vin sers mwan. So, in al ek mwan kot immigration, avek menm zofisye ANB ki'n vin ek zot, ek mwan, ziska kot immigration, osi bann papye, bann dokiman, ki avyon mon'n vin ladan, isi laba, bann zafer koumsa, konmsi, e stamp mon paspor, e la mon dan lanmen anti-narcotics. Letan mon dan lanmen anti-narcotics, zot in anmenn mwan dan biro anti-narcotics, which, kot gard e lofis, airport menm. E mon la, zot in demann mwan en pe kestyon, akoz ou la, akoz ou'n ganny anmenn la. Prezan mon dir mon pa konnen, zot dir mwan akoz mon ganny anmenn la, mon pa konnen. Zot devret konnen, zot ki sipoze dir mwan akoz mon la. E dir zot pa konnen, zis mwan en citizen. Zot bezwen welcome mwan akoz sa i mon pei, mon citizen, zot bezwen pran mwan, aksepte mwan akoz i mon pei sa. Zot pa konnen. Zot in ganny dir vin ranmas, vin sers mwan la, mon ganny deporte. Zot pa konnen. Abe la ou reponn nou kestyon akoz ou la. Mon dir zot, mon pa konnen akoz mon la. Mon'n eksplik zot depi konmansman ki mannyer mon'n ganny pran ziska ler mon'n ariv la. Parey mon'n eksplike. So, mon pa konnen akoz mon la. Of Kenya buy me a phone and a SIM card for me to call my family, pour zot fer zot konnen mon OK e kot mon ete. E premye keksoz, mon'n call papa mon piti, mon'n call mon bann fanmir Sesel avan, mon'n call mon manman, mon'n call mon avoka, mon'n fer zot konnen pour dir mon OK, e mon'n ariv Kenya, mon'n eksplik zot konmsi ki'n arive. Apre la, anti-narcotics in desann ek mwan headquarters. Desann ek mwan headquarters, zot in la, zot in pran mon paspor e zot in dir mwan tournen, zot in donn mwan en dat ek en papye pour tourn Zedi 8 o'clock in the morning. Apre sa, mon bezwen tourn airport Nairobi pour mon kapab pran en avyon akoz mon fanmir i reste Mombasa e mon dimoun Mombasa mwan. Letan mon tourn Nairobi, napa avyon akoz we have curfew here in Kenya. So flights closed really early konmsi. Apre sa, mon'n al tyonbo en train which leaves at 10 o'clock, e i ariv Mombasa 3 or 4 o'clock in the morning. Mon manman in avoy mwan larzan akoz isi nou kapab fer bann tranzaksyon, kapab fer larzan lo telefonn. Mon manman ki'n ed mon tiket, in pey tiket, mon ti napa nanryen, okenn larzan, mon ti annan zis sa bann larzan, ti larzan roupi ki ti ek mwan, mon ID, bann zafer koumsa. Apre sa, mon'n ariv laba kot train, e mon frer laba lot kote isi, Mombasa in pey mon tiket pour mwan, e mon al pran mon tiket kot biro laba kot train i ete, e mon ale, mon manman in pey sa dimoun direk ki taxi ki'n anmenn mwan through son telefonn, in avoy li son larzan, taxi ki'n anmenn mwan, akoz letan mon'n fini kot headquarters, zot in dir mwan ale, mon'n bezwen pran taxi lo mwan menm, mon napa okenn larzan ek mwan. Isi ou kapab call taxi lo telefonn, i vini, vin sers ou, zot ti call pour mwan. E mon napa larzan pour pey sa taxi, nanryen mwan. Mon manman ti avoy larzan direk kot sa boug taxi ki'n anmenn mwan kot train i ete. E donn mwan ti larzan, mon nonm de limonad, se tou. Mon pran mon train, mon'n ariv Mombasa, e apre sa mon'n ariv dan lanmen mon fanmir. Ziska la. Nassim, mon annan de trwa kestyon pour ou. Baze lo sa ki ou'n dir mwan la, selman petet lo konmansman, kwa ki'n anmenn ou Sesel ou? Kwa ki'n fer ou, kwa ou ti lo en residence permit, konmsi ki, eksplik en pti pe pour dimoun konpran ki ou ti pe fer Sesel. Mon ti'n marye ek en Seselwa, e mon annan en piti, she's 11 years old, e mon ti pe viv lo independent permit, and it was going to expire next year, which is 2022. OK. Savedir, konbyen letan ou Sesel avan ki ou'n ganny deporte? Met li, akoz, met li 6 years, 5 years, something like that. 5 or 6 years since I've been to Seychelles, living to Seychelles. Ok. Nassim, FIU in get involved la, ou'n mansyonn mwan pour dir bann premye landrwa ki zot in anmenn ou se FIU. Ki petet rezon akoz ou krwar sa? FIU, zot kestyon ti vreman en pe pa fer sans. Zot dir mwan, ki mannyer mon peye, konmsi mon al landrwa, parey mon al lotel, ki mannyer mon peye, kot mon ganny larzan pour peye, e mon al lotel, mon bann zanmi, we are a group of us, sakenn i met en pti larzan, nou met ansanm, nou peye. Zot dir mwan zafer sepa jet ski, ki mannyer mon annan jet ski, mon napa jet ski, mon ganny prete jet ski, mon annan en ta zanmi jet ski, mon prete, konmsi bann kestyon koumsa. Lot kestyon, ti demann mwan si mon'n deza al Kenya, mon dir, of course, mon'n deza al Kenya, akoz every year mon al Kenya, mon al war mon fanmir. Lekel ki pey lekol ou piti, be son papa i pey lekol son piti. I annan laboutik, zot in demann mwan kestyon lo la, ki ti laboutik ki ti pour Tati, ki ti vreman malad li, i pa tro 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 kapab maintain sa bann zafer laboutik, be mon ti ansarz, mon ti ed li, e mwan osi mon anmenn bann evenings, mon manman i anvoye pour mon sorti Dubai, mon vann vann, mon ganny pti larzan, konmsi akoz mon apply resident permit, e mon drwa pour mon gannyen, de fwa mon ganny rejected, mon pa ankor kapab, pour mon kapab ganny en plas travay, rod en plas travay pour mon travay, mon pa gannyen, e napa en sou rezon akoz zot pe reject mon independent resident permit. Mon kanmarad i gannyen, mon, mon pa gannyen. Mon manman i anvoy mwan mon bann evening, si zot anvoy mwan, e mon al laboutik, mon dir ou i la anvil pour mon mete, mon ganny en pti larzan, mon ti ganny en pti larzan living, konmsi pour mon kapab survive. E FIU, ti annan en lot keksoz ki ti pe sirkile lo rezo sosyal la, en case FIU kont, mon pa konnen, ou ti enplike ladan. I pa fer premye fwa ki ou ganny sa, en? Sa case ti way long back, sa ti arive bann letan lo kote mon ek mon msye marye, ti arive, nou ti annan case FIU, e zot ti sezi tou nou keksoz. Pa ni donn nou letan, donn nou en sans pour nou eksplike or anything. Zot ti zis vini, zot ti pran tou keksoz, e zot ti sezi, and not knowing that those things, parey nou ti annan, mon msye ti annan car hire, mon ti travay anba sa car hire, not knowing sa car hire ti annan loan lo la. Nou pa ni ti aste sa car hire nou. Sa car hire ti annan loan kot DBS. We just, sa madanm ki ti annan sa car hire avan, i'n zis, i nepli kapab maintain sa car hire, i fatige, e in pas sa car hire lo nou, sa loan lo nou, e nou ti pe zis fer sa car hire marse, i pey son loan, pour nou kapab start somewhere. Parey mon dir ou, mon ek mon msye, nou ti pe viv Kenya avan. Nou ti pe viv isi avan, apre ki nou deside al bouz, viv Sesel. Ok. Given ki ANB in enplike dan sa loperasyon la, Nassim, e apre i annan bann komanter nasyonal, mon pe koz komanter nasyonal, o pli o nivo, konmkwa ou enplike dan biznes drog, petet ki ou annan pour dir lo la? Clive, ou pa kapab dir mon en biznes drog, ou pa kapab dir mon fer sa bann zafer e ki mon pa'n zanmen ganny tyonbo ek sa bann zafer. E mon pa'n zanmen annan en case, okenn bann zafer ki annan pour fer ek drog. Ou konpran mon? Si mon deza annan background, ou mon deza annan case drog, e la mon ava konpran pour dir mon en dealer, ou mon en drug dealer or some things like that. Mon pa'n zanmen ganny tyonbo ek drog, mon pa'n zanmen ganny war ek drog, e mon pa'n zanmen annan case ek drog. Ki mannyer ou kapab dir ki dimoun i en dealer, ou napa levidans, e ou pa'n zanmen tyonbo mon ek okenn bann zafer koumsa. Ler ou'n ariv laba Kenya, en, Nassim, koz en pti pe, ou dir mwan pour dir ANB laba, narkotik laba ti aret ou, lazans anti-narkotik laba ti vin zwenn ou. Petet ziska la, la nou pe koz le 8 Fevriye, okenn kominikasyon ki'n ganny fer avek ou la, konmkwa ou pe al ganny arete, ou ganny sarze? Non. Thursday morning, I fly to Nairobi. Mon ale, zot in demann mon paspor, zot in rann mon mon paspor. Zot in dir mon, zot pa vreman pa pe kapab konpran akoz mon la, mon ganny anvoye la. E mwan osi mon dir mon osi mon pa kapab konpran akoz mon la, koumsa, zot in demann mon paspor, e mon fly back Mombasa, e ziska la mon la. E parey mon kapab montre ou, la, zot in rann mon mon paspor, i la. Ah, zot in rann ou paspor? Wi. OK. I annan bann komanter osi nasyonal, o nivo nasyonal, konmkwa ou ti annan sis avoka. Ou kapab konfirmen si ou ti annan sis avoka? Clive, why will I need six lawyers? I haven't been caught with drugs or any criminal case or anything. Why? Akoz mon pou annan six lawyers? For what reason konmsi mon pou annan six lawyers? It doesn't make sense. Mon pa'n ganny tyonbo ek drog, mon napa ni criminal case, mon pou bezwen en six lawyers. Mon ti annan zis Clifford Andre, sa ki ti mon lawyer, e ki ti'n vini, e apre sa, mon pa'n war Clifford Andre ankor. E apre, mon msye in bezwen rod en lot avoka pour mwan, ki mon avoka ti Basil ziska la. Se tou avoka mon ti annan. OK, savedir Basil ankor ou avoka, en? Basil ankor mon avoka ziska la. OK. Se tou avoka mon annan. Mon kapab demann ou en pti pe, petet ki prosen letap la, given ki sa sitiasyon in arive, ki ou anvizaze fer, ouswa ki ou pe mazin fer? Ou konnen, mon a dir ou en keksoz, Clive, letan ou annan en piti, lavi nepli ou lavi ou tousel pour pran desizyon ki ou anvi fer pour lavi. Bezwen mazinen ou annan en piti, bezwen mazin li osi, mon pti fiy osi. Napa personn ki pa kontan son pei. Konpran mwan? Me selman, despite okenn bann problenm mon'n pas ladan Sesel or anything, mon bezwen konpran e mazinen pour dir mon pti fiy i bezwen ganny akse pour war son manman e war son papa, toulede. E Prezidan li menm li in dir, pour dir pa byen pour separ en manman, papa ek en piti. Ou konpran mwan? Me selman ozordi in separ mon piti. Mon pa pe kapab war mon piti. Clive, mon piti call mwan de zour pase. Ou konnen ki mon piti dir mwan? "Manmi, mon pou al lekol, tou manman i pou annan zot manman, zis mwan ki mon pou napa manman." I vreman fer mal pour mwan. Ziska ozordi mon pa kapab fer en video call ek mon piti pour get li, pour koz ek li, akoz once mon call li, Clive, mon annan screenshot tou, mon kapab anvoye, mon pti fiy zis i gele, zis i plere. Son lizye i anfle, i pa kapab dormi, i pa kapab manze, i pa byen ditou. Ou konpran? Sa ki mon problenm mwan. Si mon ti napa piti, mon pa mind mwan. OK, i OK, zot kapab fer sa ki zot anvi ek mwan. Ou konpran? Be selman mon bezwen mazinen mon annan en piti. E en lot keksoz osi, Clive. Pas lalwa byen. Fer keksoz byen. Si ou dir mwan dealer, ouswa zot in war mwan ek drog, anmenn mwan ankour, pas mon santans, met mwan Montagne Posée. Konbyen etranze zot in ganny tyonbo ek drog? Konbyen Kenyans zot in ganny tyonbo ek drog, zot in pas ankour, e zot Montagne Posée, zot pe pas zot santans ziska la? Ki mannyer mwan, mon ganny zis deporte e mon pa ni fer nanryen? Pa ni tyonbo mwan ek nanryen. Ou ti a dir mon tyonbo mwan ek keksoz, mon ti ava dir napa problenm, mon ava konpran ou. Mon pa ganny tyonbo ek nanryen mwan. Zis mon telefonn ki ti ek mwan, mon purse, mon ID, e se tou. Kot ou lakour, zot pa'n war nanryen, Nassim? Pa zanmen war nanryen. Nanryen, zot in pran zis mon bann, pa mon dir mon accessories, bann zafer tousala, se tou. OK. Ou dir koumsa ti annan trwa sarz ki bann la ti pe mazin met kont ou. Eski ou annan en dokiman dan ou lanmen ki montre kantite sarz ki annan kont ou? Zot ti donn ou en dokiman, ou annan sa? Clive, sa sarz msye ti dir mwan letan nou ti dan loto, parey mon dir ou. Mon ti dir li koumsa letan nou ariv kot ou pe anmenn mwan, ou ava eksplik mwan byen sa bann sarz ki ou pe dir mwan. La mon pa pe konpran. E letan nou'n ariv kot gard, sarz in sanze. I dir ek sa madanm zofisye gard, nou'n aret Nassim akoz i pe mars apre ler dan bann leta curfew. Prezan mon dir konmsi, be ki mannyer ou kapab dir sa? Wi, curfew. Mon dir, be ki mannyer ou kapab dir mwan sa? Depi 3er, se pa 2er kek zot ti ek mwan. Koumsa. E sa, apre sa, in dir li koumsa kontakte msye pour gete lo ki sarz pour met mwan lo la. Nassim, petet mon ava demann ou sa kestyon, i osi annan bann spekilasyon konmkwa ou enn bann dimoun ki'n donn larzan COVID Fund, eski i vre? Eski ou ti en dimoun ki ti enplike pour donn larzan dan COVID Fund? Clive, mon pa'n zanmen melanz mwan dan okenn bann zafer koumsa. Mon pa'n zanmen donn prezidan okenn bann zafer, ni politik, whatsoever. Mon pa vote, mon pa Seselwa, mon lo independent permit, so mon pa vote. Selman, bann zafer se pa pour ede pour okenn eleksyon ou COVID-19. Non, mon pa'n zanmen fer. Ou'n deza sey apply pour citizenship, sitwayennte? Non, mon deza apply pour resident permit de fwa. Mon pa'n zanmen gannyen. Nassim, okenn keksoz ou anvi dir nou? Mon ti ava kontan konmsi keksoz i ava kapab ganny ziz byen. E si mon annan mon fot mon'n fer, zot ava anmenn mwan ankour, zot ava sarz mwan, parey tou normal prosedir sipoze ganny fer, mon napa problenm. Mon pa war nanryen akoz mon ti bezwen ganny deporte en Dimans 2er. I vreman drol, Clive. Akoz mon ganny deporte Dimans bomaten, granmaten, when on Monday morning, the president ti annan en interview, mon krwar pour son 100 days being a president, if I'm not mistaken. I vreman drol, sa keksoz in ariv vreman vit. Akoz avan sa, sa bann zafer pa'n arive? Akoz in arive zis exactly before i annan sa interview? What behind sa ki'n arive? Akoz zot in swazir mwan? Akoz mon etranze? Akoz i vreman drol. Ou konpran? Mon, i vreman drol konmsi zis keksoz i ganny sitan vit koumsa, e mon pa'n ganny akse fer nanryen, ni pour war personn, nanryen konmsi. Ziska pran met dan avyon, the next thing mon war mon Kenya. So mon ti ava kontan konmsi keksoz i ganny ziz byen. E si mon annan mon fot mon'n fer, zot ava ziz mwan lo mon fot ki mon'n fer, e mon ava peye mon fot ki mon'n fer. Mon bezwen war mon piti, ok? Mon piti i lekol Sesel. Mon piti, tou nou lavi, tou nou lavi i Sesel. Ki mannyer mon pour war mon piti? Ki mannyer mon pour viv mon lavi? Tou mon keksoz i Sesel. Mon lenz, mon napa nanryen isi. Mon ganny anvoye, ti napa nanryen ek mwan. Pa'n ganny sans pran nanryen. So mon ti ava kontan prezidan i ava get sa keksoz byen, i ava ziz li normal. Ki mannyer ki ganny, mon santi mon drwa napa, pa'n war, pa'n ganny pran. Konman en manman, e mon annan piti, konmsi ki Seselwa. Akoz letan ou war tou sa bann zafer ki pe arive la, Clive, mon ti fiy ki vreman fer lapenn plis. Ou konpran? Not knowing kot son manman i ete, kot in ale, ki pe arive. She's only 11 years old. E sa keksoz i vreman fatig li, Clive. Mon piti pa byen, pa ok ditou, pa manze. Mon dir si ou war li, son lizye in anfle, son lizye in nwanr anba sa, zis i gele, i pa byen ditou. Akoz i reste ek mwan, i ek mwan toulezour. E sa bann zafer letan in arive sa zour, i ti la, in war. E apre sa mon pa'n war ankor mon piti ziska la. Nassim, mersi bokou pour rakonte nou ou versyon zistwar, sa ki'n arive avek ou, sa deportasyon. Mon swet ou bonn sans. Mersi pour koz avek Télé Sesel. Mersi bokou. Thank you so much. Mersi.